Alura, prima de tüt, hu nutà che scuminci semper i mè video cun el dì alura. Se gh'hu de fà. L'è la manera che gh'hu mi per scumincià i video. A bun cünt, indua l'è che sun? Ovviament sun pü in Gabon, sun a Milan. O mei, sun a Assagh, che in italian se ciama Assago, che l'è un paesin a süd de Milan, o mei, un paesin. Ormai l'è un paesun, perché l'è bel gross, l'è cressü in di ültim decenni, e adess l'è piutost grand. Ma cusa l'è che vöri dì mi? Che al dì d'incö Assagh l'è cunussü perché l'è el paes, quel del Forum, indua che se fa i cuncert, i partì de basket e tüt quela roba lì. Ma, alura, chì gh'è un pò de curnacc. Ma un temp l'era un paesin de la bassa milanesa. E l'è, cume anca adess, l'è in sü la riva del Navili, nel Navili Paves, quel che porta a Pavia. Alura, atensiun, perché sun dree a vegnì föra de Assagh, sun dree a turnà a cà. Hu fà un girett, sun stà a Overa, a Russan, e adess turni a cà. Turni a cà in bicicleta, ovviament, perché sun in bicicleta e sun dree a pedalà. Sun dree a fà una bella sgamelada, cume se dis. E insoma, anca Assagh l'era e l'è anca adess in sül Navili. E però l'è una roba che el sa nissün. Però l'è vera. Atensiun, sun minga dree a 'ndà föra de Assagh perché sem amò in d'una frassiun che l'è Cassina Venina, adess vedarì el cartell. Cassina Venina, Cascina Venina in italian. Però gh'hu el suspett che tra poc sarem föra anca de Cassina Venina. Intant ve fo vedè che el nivell del Navili l'è un pò bass, perché, soia mi. El su no. Però l'è inscì. E adess vedarì de l'altra banda cume l'è la strada de dree de mi. Questa ripresa un pò balenga. Alura, Cassina Venina, sem föra de Cassina Venina e tra poc sarem föra anca de Assagh, ma propi del tüt. Tra poc. Ah, intant ve disi, magari vialter la vedì no, ma mi in fund, ciao Assagh, vedi anca la Tur Velasca. Dunca, al vör dì che sem propi tacà a Milan. De là in fund gh'è i camp, gh'è una cassina vegia e i cà moderni de Milan o del paes che sarà lì, magari no Milan, l'è un'altra roba. E dunca, l'è una roba inscì, un bel alberun, una bella pianta, bella granda, che la gh'ha gnamò i föi, anca se ormai incö l'è el 1 d'april. E cià, e che schif sun mi, che sun dree a pedalà, sun un pò südà adess, ma l'è nurmal, anca perché scumincia a fà cald. Minga inscì tant, però, cume vedì, sun senza giachetta. E però gh'hu scià el capell perché l'è un pò nigul. E alura pudaria anca tacà a piöv. E dunca, pensi che tüt quel che gh'avevi de dì, l'hu dì. E ve salüdi e speri de fà un alter video prest, perché ormai gh'hu ciapà el güst, e dunca el farò. Adess turnem indree, turnem indree da chela banda chì, e stop!